السلام علیکم دوستو، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ، تساں ݙیہدے پئے وے عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ۔ اڄ اساں لیے بند تے آئے سے تے اساں آ کے تہاکوں سیلاب دی موجودہ صورتحال دے بارے ݙسݨا چاہندے ہیں۔ تے اتھاں آ کے بڑا ایہو تھیا ہے، دل دکھی تھیا ہے، بڑا دل تکلیف اچ ہے۔ یہ لوگ بڑی مصیبت وچ مبتلا ہن اور انہاں دا کوئی پرسان حال کونی۔ اتھاں بہوں ساریاں فیملیاں ساکوں ایہو جیہاں ملین جنہاں کولوں کوئی شے کھاوݨ دی کونی۔ اور انہاں دے کوئی پرسان حال نہیں تھیا۔ اور میں تہاݙی بہوں سارے لوگاں نال ہݨے ملاقات کروینا کہ اپݨی مدد آپ دے تحت ایں سسٹم کوں چلائی پئن۔ اللہ پاک انہاں کوں اپݨی اس مصیبت توں امان ݙیوے۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے چاچا؟ اللہ دی مہربانی۔ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ دعا چاہیدی ہے۔ اے سیلاب کݙاں دا آیا ودے چاچا؟ سیلاب کوں اڄ 12ویں 13ویں دہاڑ ہے۔ اچھا، تہاݙا گھر ٻݙا پیا ہے؟ سارا گھر ٻݙا کھڑا ہے، چیل چیل دا پاݨی چودھاروں۔ اچھا، نہیں تے چاچا، کوئی آئے تہاݙے گھر کوئی سودے شودے ݙیوݨ یا کجھ؟ شے نہیں آئی سارے کولوں۔ اچھا۔ جی ہاں۔ تے تہاݙا چوکھا نقصان تھئے، اللہ پاک امان ݙیوے۔ اللہ مہربانی کرے، اونویں تاں خدا دی کرم نوازی، لیکن او تلی شلی دا فصل جیڑھا او سارا ٻݙ ڳئے۔ اچھا۔ ڳنے تاں او ایویں سمجھ ڳاچے اچ پاݨی ڳیا کھڑے، بچدن یا مر ویندن۔ اچھا۔ جی ہاں۔ اللہ پاک، مال منی بچ ڳیا وے؟ مال منگے ٻاہر کڈھ آئے کالے میں سمجھ۔ اچھا۔ ہݨ پچھے گھر کوئی بندہ ہے یا بس سارے نہیں پتݨ تے ٻیٹھے وے؟ نہیں، پچھاں ٻال بچی سارے گھر ہن پئے۔ اچھا۔ بخار ہی یکیاں کوں ہے۔ بخار ہن شوہدیاں کوں؟ سارے کوں بخار ہے۔ اچھا، تے سودا سلف جیڑھے تہاکوں کہیں نہیں آݨ ݙتا، نہ حکومت یا کہیں؟ کوئی شے، کائی شے نہیں۔ پکا پکایا کھاݨا کہیں آݨ ݙتا ہووے؟ کہیں کائی شے کونی آݨ ݙتی۔ اللہ پاک تہاݙی مدد کرے یار، اللہ پاک تہاݙا حامی و ناصر ہو تھیوے۔ اللہ پاک تہاکوں مصیبت توں نجات عطا فرماوے۔ اے علاقہ کیڑھا جتھاں کھڑے ہیں؟ اے موضع سمرا ہے، سمرا ہے، وکیل سمرا والا۔ نشیب جیڑھا ہے؟ جی۔ اچھا۔ جی، سمرا نشیب وکیل والے دے نال لمے پاسوں بݨے۔ آمین۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ اے کیڑھی جاہ ہے جتھاں اساں آئے کھڑے سے؟ موضع سیمل نشیب۔ اچی ڳالھ کر تاکہ آواز سمجھ آوے۔ موضع سیمل نشیب۔ سیمل، سیمل۔ سیمل نشیب۔ جی۔ اچھا۔ تساں کتنے لوگ ہیوے گھر دے؟ گھر دے اساں تاں 15 فیملی دے بندے ہیں۔ 15 فیملی دے بندے؟ جی ہاں۔ اے تہاݙے کول سودا سپا نہیں، کہیں آݨ کوئی ݙتے؟ شے کائنی، کوئی نہیں آئی۔ کوئی گورنمنٹ نے آݨ کے ݙتا ہووے یا کوئی؟ کوئی کائی شے نہیں ݙتے۔ اچھا، کوئی باقی وی کوئی کہیں نہیں آیا؟ نہیں، نہیں، کوئی کائنی آیا۔ اچھا۔ جی ہاں۔ تے تہاݙا مال منگا کتھاں کھڑا ہے؟ مال منگا تے بند تے ٻدھے پئے۔ بند تے ٻدھی پئے۔ جی ہاں۔ تے پچھے گھر ہݨ بس تالے لڳے پئے؟ جی ہاں، تالے لڳے پئے۔ اچھا۔ اتھاں ہݨ تقریباً کتنا پاݨی ہے جتھاں کھڑے ہیں، اتھاں کتنا جھکا ہے؟ تقریباً 6 توں 7 فٹ تلا ہے۔ 6 توں 7 فٹ زمین دی تہہ تلے ہے۔ جی ہاں، تہہ تلے۔ اچھا۔ جی ہاں۔ تہاݙے کول بھائی جان کجھ آئی ہے، کوئی کائی شے آݨ کے ݙتی ہے؟ کہیں کائی شے نہیں ݙتی۔ اللہ پاک تہاݙی مدد کرے یار، اساں اپݨے طور تے کوشش پوری کریندے پئے ہیں، تہاݙی آواز اعلیٰ حکام تک پہنچاؤں۔ ریسکیو 112 دے اہلکار لوگاں کوں ریسکیو کریندے ہوئے تے لوگاں کوں محفوظ مقام تے پچیندے ہوئے ہاں تے اپݨی جان کوں خطرے اچ پا کے تے لوگاں کوں ٻاہر کڈھݨ دے وچ مصروف عمل ہن۔ اللہ پاک انہاں دی وی حفاظت کرے تے جتنے لوگ ایں مصیبت وچ مبتلا ہن، اللہ پاک انہاں کوں وی اس مصیبت توں نجات عطا فرماوے۔ اللہ پاک انہاں دا حامی و ناصر ہووے۔ اللہ پاک انہاں کوں مصیبت توں نجات ݙیوے اور انہاں ریسکیو اہلکاراں کوں وی، اللہ پاک انہاں دے وی معاملات آسان فرماوے۔ اڳے بڑھدے ہی کائنی رہے۔ اے چھوہر، او اے گݙی نہیں لڳی 112 دی، او اے چھوہر شہید تھئے۔ او گھر سامݨے۔ کلمہ پڑھݨے۔ چل، پراں ݙیو نا۔ اتھاں لا مرے۔ ڈرم اینڈ لڳ ڳیا۔ لا، نپی پا، نپی پا، لا، کو نہ۔ حاجی دعا نہ پہ مارا۔ لا، مرے نا، پڑھ کے جاؤ۔ توں کوݨ والا پیا؟ پراں ݙیو، پراں، برابر ݙیو۔ او، کرو۔ برابر ہے، برابر۔ ہݨ تہاکوں ݙر کائنی لڳدا ہوندا؟ ݙرݨ کیوں ڳئے؟ نہیں، تارے وے سارے۔ سارے تارے، نکے ٻڈھے تے۔ ہک مچھی لار چا۔ چلو، چلو، میں آواز تاں چاہیے نا، اولے بابا کے چھکو۔ اے لوٹھی نہ آؤ۔ کھا کے چھکویا بس او ہک۔ اے بالٹی، بالٹی نپیا ویں۔ اچھا، چلو، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میں تے آیا کھڑا نہیں، میں تے چلو۔ اللہ اکبر۔ اللہ پاکا معاف فرما، میرے مالکا خالقا۔ اے ہݨ اونوں ولا، اے ولا اونوں کوئی بندے نہیں آ۔ اے ولا تھا۔ پی ڄاݨے نے۔